କୋଶଲ ପ୍ରବାହକେ ଆପଣମାନକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ, ମୁଇଁ ରାଜେଶ ଦନସେନା। ଯୁଗ ବଦଲିଛେ, ରୀତିନୀତି ବଦଲିଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ଦରବ ସାମାନ ବି ବ୍ୟବହାର ବଦଲିଛେ। ଆମେ କହୁଛୁଁ ଗୁଟେ ଲୋହରା ଶାଲର କଥା। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଦୁକାନରେ ରେଡିମେଡ୍ ଜିନିଷର ବ୍ୟବହାର ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲିଛେ, ହାତ ତିଆରି ଜିନିଷର ବ୍ୟବହାର କମି କମି ଚାଲିଛେ। ଏଟା ଲୋକ୍ କହେସନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ପ୍ରମାଣ ଦେଖାମୁ, ବଲାଙ୍ଗୀର ସଦର ବ୍ଲକ ଚନ୍ଦନଭାଟି ପଞ୍ଚାୟତର ସାଲେପାଲି ଗାଁଥି, ଯେନେ ଅଛେ ଲୋହରା ଶାଲ୍, ଆର୍ ସେନେ ଲୁକର୍ ଭିଡ଼ ଜମବାରକେ ମିଲଛେ। ବହୁତ ବ୍ୟବହାରିଆ ସାମାନ ଲୋକ୍ ହାତ ତିଆରି କରବାରକେ ଇହାଦେ ବି ଲୋକଙ୍କର ମନ ଭିତରେ ଅଛେ। ଆସୁନ୍ ସିଧାସଳଖ ଦେଖମା, ଗୁଟେ ଲୋହରା ଶାଲର ଜଣେ ଭାଇକର ନେ ସିଧାସଳଖ କଥା ହେମା, ତାକର୍ କାଣା ଚାଲିଛେ କାମ ତିଆରି ସେନୁ ଜାନମା। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଜଗବନ୍ଧୁ ବଢ଼ିଆ, ଗ୍ରାମ ସାଲେପାଲି, ପୋଷ୍ଟ ଚନ୍ଦନଭାଟି, ଜିଲ୍ଲା ବଲାଙ୍ଗୀର। ଇଥି ଯେନ୍ ଆପଣ ସବୁଦିନ ତିଆରୁଛନ୍, ହଁ। କେନ୍ତା ଗ୍ରାହକମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ ଜମିଛେ? ବହୁତ ଗ୍ରାହକମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ ଜମିଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଇହାଦେ ତ ଯୁଗ ବଦଲିଲାନ, ରେଡିମେଡ୍ ଜିନିଷକେ ଲୋକ୍ ବେଶୀ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍। ହଁ, ହଁ, ହଁ। କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଇନେ ଚାହିଦା କେନ୍ତା ରହିଛେ? ଆମର ଇନେ ବହୁତ ଚାହିଦା ରହିଛେ, ବନେଇ କରୁଛନ୍ ବହୁତ ଲୋକ୍। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। କେତେ କେତେ ଦୁରିଆରୁ ଆଉଛନ୍, କେନ୍ କେନ୍ ଆଉଛନ୍? ଆମର ଇଆଡୁ ବହୁତ ଦୂର ଆଉଛନ୍, ବୁବେରରୁ ଆଉଛନ୍। ହଁ। ବୁବେରରୁ ଆଉଛନ୍, ତାପରେ ବେହେରାପାଲି, ବଲାଙ୍ଗୀର ବେହେରାପାଲିରୁ ଆଉଛନ୍। କାଣା କାଣା ତିଆରୁଛନ୍ ଜିନିଷ, ଯେନ୍ଟା କି ଲୋକମାନେ ନଉଛନ୍? ଟଙ୍ଗିଆ ତିଆରୁଛନ୍, ବାର୍ସି ତିଆରୁଛନ୍, ଯେ ଶାବଲ ପଜେଇ ଆନଛନ୍, ଗଇଁତି ପଜେଇ ଆନଛନ୍, ରଫା ପଜେଇ କରୁଛନ୍, ବତର କରି କରୁଛନ୍। ତିଆରି ଜିନିଷକେ ଲୋକ୍ ପସନ୍ଦ ହଁ, କରୁଛନ୍। ଆମ ଇ ସାଲେପାଲିଟା ତିଆରି ଜିନିଷକେ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍। ଆଉ ବହୁତ ଦୂରରୁ ବି ଆସୁଛନ୍ ଲୋକମାନେ। ଲୋକର ଭରସା ବି ରହିଛେ। ହଁ, ଲୋକର ଭରସା ବି ରହିଛେ। ଆଚ୍ଛା। ମାନେ, ଆପଣ ତ ଏଇଟା ତିଆରୁଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ସ୍ତ୍ରୀ ବି ଅଛନ୍? ହଁ। ମାନେ, ଦୁଇ ଜଣ ହେଲେ ଯାଇକି କାମ ହେଇପାରୁଛେ? ହଁ, ଦୁଇ ଜଣ ହେଲେ ଯାଇ ହେଇପାରୁଛେ କାମ। ମାନେ, କେନ୍ତା ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍? କମାନି କେନ୍ତା ଅଛି? କମାନି ଭଲ ଅଛି। ମାନେ, ଅନ୍ୟ ଲୋକର ବୁତି କରି ଯିବାର ହଁ, ହଁ। ବଞ୍ଚେଇକି ରଖବାରଟା ବି ଭଲ ଲାଗୁଛେ ଆମକୁ। କାନୁ ଶିଖିଥିଲେ ଆପଣ, କେନ୍ତା କରି ଶିଖିଲେ ଏଇଟା? ଏଟା ମୋର୍ ବାପା କରୁଥିଲେ ଆଗରୁ, ମୋର୍ ବାପାନୁ ମୁଇଁ ଶିଖିଛେଁ। ଆଉ ସେଟା କାମ କରୁଛେଁ। ତାହେଲେ ବଢ଼ିଆ ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ ହଁ, ବଢ଼ିଆ ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ ହେଇପାରୁଛେ। ଆଏବାର ପିଢ଼ି ଯେନ୍ ଆସବେ, ଧରୁନ୍ ଆପଣଙ୍କର ପୁଅ ହେଲା କି ସେମାନଙ୍କୁ ବି ପେସାରେ ଲଗାବେ କି କାଣା? ହଁ, ଇ ପେସାରେ ଲଗାମୁ, ଅଲଗା କାମ ପାଇଲେ ସେମାନେ ପଲାବେ। ନିଜର କୁଲ ବ୍ୟବସାୟକେ ଯେତେ ଦିନ ପାରମା। ହଁ, ଯେତେ ଦିନ ପାରମା ବଞ୍ଚେଇକି ରଖିଦେମା। ଯଦି ଆର୍ କାଣା ସୁବିଧା କଲେ ସରକାର ତରଫରୁ ଦାବି କରମା କାଣା? ସରକାର ତରଫରୁ ତ ଏନ୍ତା ମେସିନ୍ ମୁସିନା କି ଆମର ସାମାନ, ଲୁହରା ସାମାନ ଦେବେ ବେଲେ ଭଲ ହେବା। ଯଦି ସରକାର କିଛି ଯୋଗେଇ ଦେଲେ? ଯୋଗେଇ ଦେଲେ ଆର୍ ଭଲ କାମ ଦେବା। ଆର୍ ଟିକେ ମାନେ ଭଲସେ କରିପାରମା। ଭଲସେ କରିପାରମା। ଶୁଣୁଥିଲେ ଆପଣ ସିଧାସଳଖ ଯେ ସେ ତାକର କୁଲ ବ୍ୟବସାୟକେ ଆଏବାର ପିଢ଼ି ତକ୍ ବି ବଞ୍ଚେଇକରି ରଖମୁ ବୋଲଛନ୍, ଯେନ୍ଥିକି ବଢ଼ିଆ ଦୁଇ ପଇସା ବି ମିଲୁଛେ ଆର୍ ଏଥି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲିକିରି କହୁଛନ୍। ଆମେ ତାକର ସ୍ତ୍ରୀ ନେ କଥା ହେମା, ଯେ ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍ ତାକୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ, ଆର୍ ସେ ସହଯୋଗ କରବାର୍ ଲାଗି ଏକା କୁଟୁମ ଚଲୁଛନ୍। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଦେବେ। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଗୀତାଞ୍ଜଳି ବଢ଼ିଆ, ସାଲେପାଲି, ଚନ୍ଦନଭାଟି, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବଲାଙ୍ଗୀର। ଆପଣ ସବୁଦିନ ଆଏସନ୍ ଆରୁ ମାନେ ହଁ, ସବୁଦିନ ଆଏସି, ହଁ, ସବୁଦିନ ଆଏସି, କିନ୍ଦ୍ରାସି, ଲୁହା ବି ଧରସି। ହଁ। ମାନେ ଦୁଇ ଜଣକୁ ମିଶିକିରି ଇ କାମଟାକେ ଆଗକେ ବାଢ଼ି ନଉଛନ୍। ହଁ, ମିଶିକରି, ହଁ, ଦୁଇ ଲୋକ ଆଗକେ ଇଟା କରୁଛୁଁ। କେତେବେଲୁ ବାହାରସନ୍? ସକାଲୁ 7 ବଜେରୁ ଆଏସୁଁ, ଚାହା ପାନି ପିଇକରି। ହଁ। ଆଉ ଇଟା ମିଶି, ହଁ, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରି ଯାଏସୁଁ, କାମ ସରଲେ କରି ଯାଏସୁଁ। ଆମର୍ ନିନି ବି ଅଛେ, ରାନ୍ଧସି। ମାନେ ଭଲ୍ ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ ହଁ, ଦଉଛେ। ହଁ, ଇନକମ୍ ଦଉଛେ। ଆମେ ଅଲଗା କେନ୍କେ ବୁତି ବି ନି କରି ଯିବା, ଆମେ ଶାଲରେ ଇଟା କରୁଛୁଁ। ନାଇଁ, ଶାଲ୍। ନିଜର କାମ କରବାରଟା ବଢ଼ିଆ। ହଁ। ନିଜେ ମାଲିକ। ହଁ। କାର୍ ବି ବୁତି କରି ନି ଯାଉ। ଇନେ ସକାଲ ପାଇଲେ ଇନେ କରସୁଁ। ମାନେ ଲୋକ ବି ବାହାରୁ ଆଉଛନ୍? ହଁ, ଲୋକ ବି ବାହାରୁ ଆଉଛନ୍, ସବୁ ଗାଁରୁ। ଶୁଣୁଥିଲେ ତାଙ୍କର ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ବି ସହଯୋଗ କେନ୍ତା ରହିଛେ, ଆର୍ ବଢ଼ିଆ ଦୁଇ ପଇସା କମଉଛୁ, ଘର ଦେଖି ବି ପାରୁଛୁ, ଛୁଆ ପିଲାକେ ବି ଦେଖି ପାରୁଛୁ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ପଇସା କମେଇ ବି ପାରୁଛୁ ନିଜର ଜାଗାରେ। ଆପଣ ଦେଖୁଥିଲେ ଲୋହରା ଶାଲର ଗୁଟେ ମନ ଭିତରର କଥା, ତାକର ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ର କଥା। ବଲାଙ୍ଗୀର ସଦର ବ୍ଲକରୁ ରାଜେଶ ଦନସନାଙ୍କର ରିପୋର୍ଟ, କୋଶଲ ପ୍ରବାହ।